Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа! Уаха ҳдырраҭараҿы: Гагра амашәыр иахҟьаны ауаа рҭахара аполитика алхра рҽазыршәоит информациатә хыҵхырҭақәак. Еилкаам Урыстәылатәи аномерқәа рыла ҳтәылауаа аҭел ирзасуеит, дарбан кандидату зыбжьы зырҭо аилкааразы. Амҷаа рҭаацәара рыҩны блит, ҩымз ирылагӡаны ауаа рыцхыраарала аҩны еиҭашьақәыргылан. Ажьырныҳәа 21 рзы ахәылбыҽха Гагра амашәыр ҟалеит, уи иахҟьаны хҩык ауаа ҭахеит. Гагра ақалақь актәи аиқәырхаратә ҟәша анапаҵаҟа иҟоу амцарцәара-аиқәырхаратә хәҭа аиҳабы Аслан Ҭаниа иажәақәа рыла, Гагра авокзал иахьаҵанакуа Аҟәатәи амҩаду анхаҩы аӡсарҭа ажразы атехникеи аусзуҩцәеи дрыԥхьеит. Иҟаҵаз аусурақәа ргәаҭаразы иҩызцәеи иареи ажра иҭаларц рыӡбеит, убри аан иҵжааз адгьыл рықәҳаит. Аҭыԥ ахь инеиз аиқәырхаҩцәа иқәыжьыз анышә иаҵахаз ауаа аҵыргеит, аха рыԥсҭазаара иалҵхьан. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа лажәақәа рыла, амашәыр ахьыҟалаз араион анхацәа ацхырааразы араион ахадара иадымҵаалацызт. В 17:40 поступило сообщение о том, что по адресу Сухумское шоссе, третий тупик, людей засыпало землёй. Незамедлительно на место происшествия выехали спасатели и одно отделение пожарных. По приезду было обнаружено, и по словам очевидцев, в ходе ремонтных работ, которые велись по отводу канализационной трубы, трагические случайности, троих мужчин, которые стояли в яме, как бы засыпало землёй. Их никто не вызывал, двое по этой улице они проживают. Ну, там жители, наверное, скорее всего, как бы хотели это всё сделать совместно. Там друга своего позвали, он решил помочь. И они вместе там трактор попросили, и сами же вот это всё как бы делали. Никто даже не заикнулся, что это фирма какая-то работала, или кто-то там с водоканала, или третье, десятое. Иҟалаз арыцҳара ӷәӷәа аполитика алхра рҽазыршәеит информациатә хыҵхырҭақәак. Алхратә усмҩаԥгатәқәа рҳәаа иҭагӡаны, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхала рымҩаԥгаразы азин рыҭан Гагра араион анхацәа Аршаки Григории Андреи Мелидонианаа ҳәа рҳәо иалагеит. Араион анапхгара ас еиԥш иҟоу аинформациа шҵаҵӷәыдоу азы аҳәамҭа ҟарҵеит. Действительно, в городе Гагра 21 января произошла трагедия, в результате которой погибло три человека. Работы велись в частном порядке. Житель этой улицы вырыл траншею для того, чтобы в дальнейшем проложить канализационные трубы. Им была нанята техника, и по его просьбе ему помогали его близкие люди. На моё имя не поступало никаких обращений относительно проведения каких-либо видов ремонтных работ в этом районе, а также нами не передавались какие-либо трубы для прокладки канализации в частном доме. Также хочу отметить, что в районе вокзала нет никакого коллектора, как ранее сообщалось в одном из информагентств. Действительно, произошёл несчастный случай. Трое мужчин погибли. Не хотелось бы этот случай привязывать к политическим процессам, как это отмечается опять в одном из информагентств. Ещё раз хочу сказать, что никакого разрешения на проведение тех или иных видов работ в частном секторе администрация не выдавала. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба абизнес маҷ ахаҭарнакцәа идикылеит. Уи аилазаараҿы иҟаз Валери Бганба изеиҭарҳәеит арахь рымҩахыҵра зыхҟьаз. Ишдыру еиԥш, ажьырныҳәамза 1 инаркны аҳазалхратә хәԥса ҿыцқәа алагалоуп. Убри аан аалыҵ хкқәак ирхшәаатәу ҩынтә рыла ишьҭыҵит. Аусдкылаҩцәа излазгәарҭаз ала, дара хәаахәҭуеит рацәак зыхә ҳаракым ашьаҵеи ашәҵатәи рыла. Раалыҵ ахәԥса шьҭырымхыр ада ԥсыхәа рымамкәа иҟалеит, дара изларҳәо ала. Убри аан аахәаҩцәа рцәыӡыр ҳәа ишәоит. Валери Бганба идикылаз абизнес маҷ ахаҭарнакцәа ақәиргәыӷит хара имгакәа абри азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы ажәалагалақәа азырхио аусутә гәыԥ шаԥҵахо азы. Убри аан инаҵшьны иазгәеиҭеит, аусутә гәыԥ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы абизнес маҷ знапы алаку ауаа алархәны русура шҳәаақәырҵо. Иахьа Аҟәа, Арҵаҩы иҩны аҟны аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, «Ахьӡ-Аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡареи «Агәымшәаразы» амедали занашьоу Даур Инаԥшьба. Ажурналист абзиаразы иарҳәаразы арахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа. Агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭеит Даур Инаԥшьба иааԥсара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи, анаҩс аҭынч ԥсҭазаараҿы илшаз ахәшьара ҳарак арҭеит. Иара убас иусура атәы иазааҭгылеит шықәсырацәала уи ибзианы дыздыруаз. Алахьеиқәҵаратә митинг аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны Ахада иалхрақәа раан 70-ҩык рҿынӡа жәларбжьаратәи анаԥшцәа ирзыԥшуп. Абри азы аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» ашҟа адырра ҟаиҵеит Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. «Хаҭала ҳара алхрақәа рышҟа ааԥхьара раҳҭеит Урыстәылатәи Федерациеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Приднестровиатәи Республика рҿынтә анаԥшыҩцәа», — ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Маршьан. Приднестровиатәи Республика раԥхьатәи ахада иофис аҿы имҩаԥысит Игор Смирнови Аԥсны ахаҭарнакс Приднестровиа иҟоу Александр Ватамани реиԥылара. Уи рхы аладырхәит Приднестровиатәи ареспублика иреиҳаӡоу ахеилак раԥхьатәи аԥхьара адепутатцәа гәыԥҩык. Аиԥылара зкын Приднестровиатәи ареспубликеи Аԥсни аиҩызареи аусеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра 32 шықәса ахыҵра. 1993 шықәса ажьырныҳәа мза 22 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи, Приднестровиатәи ареспублика ахада Игор Смирнови рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра шьаҭас иаиуит аҩ республикак ԥхьаҟатәи русеицура. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылауаа аҭел ирзасуеит аурыс номерқәа рҟынтәи. Аицәажәара хацдыркуеит, асоциалтә ҭҵаара мҩаԥаҳгоит, 15-ҟа минуҭ ҳагоит ҳәа. Ишнеи-шнеиуа рызҵаарақәа политикатә хырхарҭахь ииасуеит. Имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рыҟны шәыбжьы зышәҭо дарбан кандидату ҳәа азҵаара иалагоит. Ас еиԥш иҟоу ателефонтә ҭҵаара амҩаԥгара азин аӡәгьы иримҭеит. Азакәантә шьаҭа амаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарратә хыԥхьаӡара ихьчаларатә еилакы уи азы аӡәгьы аиқәшаҳаҭра рыбжьарымҵаӡацт. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы Гәылрыԥшь араион Мархьаул ақыҭаҿы инхо ахшара рацәа зааӡо Амҷаа рҭаацәара рыҩны амца ацралан иблит. Ҩымз ирылагӡаны аҩны зегьы еиҭашьақәыргылан. Уажәы ашықәс ҿыц азы ҩаԥхьа рыҩны иҩналап ҳәа аҭаацәа ргәгьы иаанагомызт. Аха ишырҳәо еиԥш, напеилаԥсала зегьы реицхыраарала иахьа аџьџьаҳәа иҩноуп, рхы иахашшаауагьы иҟам. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Геннади Амиҷбеи Есма Мирцхәлаи рааӡоит хәҩык ахшара. Дара ирҳәоит, абылра ианақәшәа зегьы адгылара шрырҭаз. Гәылрыԥшь араион анапхгара, ҳтәыла аиҳабыра, згәы разу ауаа, агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ уҳәа аганахь аӡәгьы даанымхеит. Жәаҳәарада, иуадаҩуп, мгеимцарак рыбжьара, унахандеи зегьы нықәццышәаа ианцо, аха адгылара уҭаны даҽазнык ушьапы уанықәдыргылалак, аԥсҭазаарагьы даҽакала уахәаԥшуеит, иҳәоит Геннади. Абри нас, абри аҩыза арыцҳара ҳанақәшәа, зегьы ираҳаит, арҩыза агәаҟра ҳаӷоу дақәшәан. Ианраҳа араион ахада абра Даур ҳәа дгьежьуа ҳаглава. Администрациахь дцан, Маҷарка Саид Харазиа иахь. Сразу же на второй день, иаразнак ауаа рыман иаан, иахәаԥшын, игәарҭан. В течение четырёх-пяти дней уже у нас дом накрытый был. Абри аҩыза ацхыраара ҳарҭеит, иҳадгылеит, ахәыҷқәа рацәаҩны ишааз анырба, авулканизациашәа акы сыман, уа еилҳарган, уа ҳаҩнан ахәыҷқәеи ҳареи. Фонд Барақьаҭ ҳәа иоуп. Асбор ҟарҵан, иҳацхрааит урҭгьы, абри аҩны полностью иаажәбо зегьы дара иаҳзаҟарҵазоуп, нас ҳажәлантәқәа Амҷаагьы асбор ҟарҵеит. Десятая школа ахәыҷқәа еизыргеит, ацхыраара бзиан иӷәӷәаны иҟарҵеит. Асҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт ирлас нас ҳаҩналап ҳәа. Избанзар, нас уажә иахьатәи аамҭа хәыҷык ицәгьоуп ахныҟәгарагь. Аԥшәма ԥҳәыс Есма иаҳлырбоит лыкҿаҩра, илҳәоит аҳәынҭқарра аҟынтә ирзоужьыз 350 нызқь мааҭ аԥара ахархәарала аҩнымаҭәа шаалхәаз. Иахьа ҳхы ҳахашшаауа ҳаҟам, зда ԥсыхәа ыҟам аҩнымаҭәа ҳамоуп, аԥхьаҟагьы маҷ-маҷ ҳхатәы мчқәа рыла ҳҽеиҿаҳкаалап, лҳәоит лара. Аиҳабыра иҳацхрааз ала, хышә иацны иҳарҭаз ала, иаасхәеит акухниа, аҟәардә, астолқәа, ахәыҷқәа ахьыцәоу аспаниақәа ааҳхәеит. Егьыс иҳамаз убарҭ иҳарҭақәаз рыла зегьы-зегьы ааҳхәаз ауп. Акомнатақәа усҟан иаҳа ихәыҷын, уажәы иацҵаны иҟаҳҵеит, акомнатақәа ҩба ацаҳҵеит, акухниа арахь иаҳа иҭбааны, азалгьы иаҳа иҭбааны иҟаҳҵеит. Иҳацхрааз зегьы-зегьы маҭәалоума, аҩыҭәалоума, фатәылоума, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьала исымоуп схәыҷқәа рыфатә ахьаасҭо зегьы иҳацхрааз рыла. Нас ас илас ҳаҩналоит ҳәа егьсааӡамызт, ас ацхыраара ҳаҭаны, абас иласны Новый год ҟалаанӡа ҩымш ҳашагыз абрахь ҳаҩналеит ахәыҷқәеи ҳареи. Амҷаа рҭаацәараҿы ирҳәоит, иҳаҩсыз ашықәс иара ҳазҭоугьы ишырацәоу абылрақәа, ҳара хырҩа заҳҭо, нас иҳаԥсахып ҳәа ззаҳҳәо, аҩныҟа инеиуа афымца цәаҳәақәа ирхырҟьаны шаҟа рыцҳара ҟалахьоузеи, амаҷ азы хнырҳәышьа змам арыцҳара ду ҟалар алшоит, иҳәоит Геннади. Убыс сҳәар сҭахуп, сара абри аибашьра аалгеижьҭеи нас ауаа ажәытәтәи аҩнқәа ирыҩноуп, аелектропроводка ҽеим, нас иааҳҵоит, ушьҭан иааҳҵоит ҳәа абри внимание иаҳҭаӡом, избанзар сара сгьы убыс иаан. Убри зегьы ишахәҭоу, ишақәнаго иҟалар, абри аҩыза арыцҳарагьы ауаҩы дақәшәаӡом, нас ухы ацәухьчароуп, иҟаҵатәу ҟаҵатәуп, агәаҟра, арыцҳара, абри аҩыза аситуациа анцәа аӡәгьы дақәимыршәааит. Иахьазы ари аҩнаҿы иахәҭоу аусурақәа зегьы мҩаԥгоуп, иаанхаз амаҷуп, иара уи азгьы аргыларатә маҭәахәқәа аахәаны ишьҭоуп, аҟаҵара иаҿуп. Жәаҳәарада, арыцҳара иақәшәаз аԥхьаҟа мҩак зымбоз аҭаацәара рзы адгылара рыҭан, ԥхьаҟа иназго афондқәа аныҟоу краҵанакуеит. Амҷаа рҭаацәара реиԥш, егьырҭ аҭаацәарақәагьы адгылара рызҭахьоу ируакуп агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳаугәаҭаҩцәа ишәызларыцҳауа ала, ажьырныҳәа 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла акы, фба, ҽынла ааба, 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.